Chan nook'ol Lupe. Táan u wayak'tik chan Lupe táan u jaantik ya'ab mejen dulces yéetel galletas. Ka téek aaj túune' jach máan wi'ij, ka túun jóok' u kaxt ba'ax ken u jaante. Tun bin u xíimbale' ka tu yilaj u láak' juntúul chan nook'ol u k'aaba'e' Tita. Leti'e' táan u bisik u chan xéet' waaj ichil u sáabukaan. Chéen ba'ale' ichil u séeb xíimbale' ka lúub u yo'och waajo'. Lupe túune' tu yilaj u lúubul ka séeb bin u ch'a'e. Ba'ale' bika'aj u jaante ka tu yu'ubaj yaan máax ku yayaj ok'ol. Tu líi'saj u paakate' ka tu yile' leti' u yuumil le waaj ku taalo'. Lupe nook'ole' tu jáan ta'akaj le waaj ichil u nook'o'. Ka naats' chan Titae' ka túun tu k'áataj ti'e': ¿Ma' ta wilaj u chan xéet' waaj tin sataj? Lupe tu tuklaj beya': In sut wa le waajo', wa in jaante, u jaajile' jach máan wi'ijen. Chéen ba'ale' tu ka' tuklaj: Bik úuchuk teen bey úuch ti' le chan nook'ola', mas uts ka in sute. Lupe túune' tu jáan núukaj: Je'ela' in wéet nook'olil, in wilaj u lúubul, ma' ok'ol, je'ela'. Tita yo'olal u ts'áaik u Dios bo'otik ti' Lupe, tu síiaj junbúuj u yo'och waaj ti'.